Lah ke rumah Bapak Rozali ni, kito masih ado satu lagi ngecek-ngecek di Lorong Khotib, dak jauh dari lokasi ni. Untuk itu, kito lanjutkan perjalanan kito dari rumah Pak Rozali. Sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur Cek Idham, hari ini kami mengunjungi Nenek Salma dengan Nenek Zaleha. Mereka ini hidup di Kota Palembang, memang dalam keadaan susah, tinggal di rumah yang cukup memprihatinkan. Tapi beliau dua beradek ni. Nenek Zaleha ni ayuk. Adek. Adek. Itu ayuk. Nenek Salma ni ayuk. Ayuk. Sudah berapa tahun umur? Ai, aku lah tuo. Berapa lah tuo? Tuonyo? Dak tahu. 70 lebih aku ni. 70 lebih. Nenek ini hidup cuman dengan wong tigo. Suami sudah meninggal galo, ado anak daripada Ibu Zaleha ni. Makan kami. Yang hidup makan. Dari Ibu. Belum. Belum nikah dia? Belum, masih bujang. Masih bujang. Lah berapa lama laki Ibu meninggal, suami? Laki aku itu 3 tahunan. 3 tahun meninggal. Kalau Ibu Salma? Anu, aku tahun 91. 91. Makan. Jadi makan sehari-hari dari anak tu? Iya, dari anak. Ya Allah. Masya Allah. Sakit dak, Bu? Sehat ini? Aku ni dulu. Anak. Aku ada keluhan, dak bisa berjalan. Berjalan, dak bisa? Berjalan, dak bisa. Mata bagus? Agak kabur. Kabur? Kabur ni tidak agak kabur. Berobat masih ke puskesmas? Kadang ke puskesmas. Kadang makan obat warung. Obat warung tu lah? Iya, katek duit. Ke dokter nak duit. Masya Allah. Jadi anak begawe apa? Gawe bangunan. Bangunan. Kadang gawe, kadang idak. Kadang ada gawe. Iya. Aku ada, yo. Cuman rumah dak ngontrak, Bu? Idak. Idak. Rumah dari nenek moyang dulu, eh. Dari nenek-nenek dulu. Pernah lah, Bu, kalau dah minta maaf. Tidak makan yang sehari. Idak lah, men dak makan nian tu. Ada. Makan, tapi ya itulah secukup-cukupnya. Cukup-cukupnya. Ya Allah. Kalau anak tu begawe, insya Allah ada. Insya Allah, kalau anak begawe tu, iyalah. Nah, itu lah tahu hidup. Apa, Bu, harapan Ibu ke depan? Hah? Ada keinginan apa? Harapan keinginan banyak. Banyak ni? Iya. Cuma duit dak katik. Duit dak katik. Cita-cita ni ado. Duit dak katik. Alhamdulillah, hidup dak ada perlu. Alhamdulillah. Sakit tak apa. Iya, iya. Dia pacak berejo, bejalan. Tinggal dua beradik ni lah, Ibu? Iya. Iya. Berapa beradik, Bu, kalau? Kami dua ni lah, dua beradik ni lah. Ya Allah. Ibu Salma ni dak katik anak, Nenek? Hah? Katik dia. Katik. Ado sikok tu lah anak aku. Jadi wong tigo. Jadi berobat puskesmas kalaupun ado duit. Iya, nak merongkot begitu. Iya. Itu ni obat warung. Obat warung be. Makan bodrek. Bodrek, obat sakit kepala. Iya. Minta dengan Tuhan, insya Allah sembuh. Sembuh. Iya. Ini, ini. Aduh, jago tu. Nek, Cek Idham ado pacak membantu, lagi ado sembako yang dijuk. Pacak dimasak, dimasak, lagi ado sedikit bantuan, aku nak beli obat, aku nak beli makanan. Tu kami ngarep bantuan tu lah. Iya. Dan kami mendoakan Nenek mudah-mudahan sehat terus, iya, semangat, dan kami mohon doanya juga. Iya, kami doakan. Iya. Mintak sehat selamat, murah rezekinyo pacak bagi kami. Iya, amin, amin. Kami nak makan ni itulah pagi sore. Kadang makai iwak, kadang idak. Katik duit tadi. Nak bebelian apo? Iyo, nak beli makanan cabe, bawang apo tu. Ado duit beli kecap, kerupuk, ado nasi. Nah, Malu lah becerita dengan anak tu, tapi dak pacak keadaan kito. Nak minta kito dak lemak. Ini Nenek ado bantuan dari Cek Idham. Ini yang untuk dimasak. Iyo. Jadi ado sedikit yang pacak meringankan. Pacak dibeli ke apa? Apa pengen lauk, iyo, apa nak beli tekwan, apa nak beli model. Iyo, bukan soal itu, pengen nak berobat. Berobat, untuk berobat. Nah, itu keikhlasan dari kami. Mudah-mudahan keikhlasan kami tadi pacak meringankan. Iyo, iyo, iyo. Jadi kami hadir lagi ke sini. Iya. Nah, dulur-dulur di mano pun berado, kami dengan Nenek Zaleha dan Nenek Salma hari ini, ya, beliau ni tinggal tigo beranak. Anak Ibu Zaleha ni begawe tukang bangunan. Ya, kadang ado hasil, ya, kadang idak. Nah, untuk itu, inilah kepedulian dari kami untuk kedua nenek ini. Mudah-mudahan nenek ini sehat selalu. Ya, doakan nenek-nenek ini, terus ikuti perjalanan Cek Idham Berbagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.